Ơ, hŏ nê. Ơ, kĕ. Jot tơ hôm bren. Năp đô chŏ. Sư đô chŏ. Chữ mà đô gai mày. Ơ. Puăn ni prăm ni hên jŏ. Tual gung gung bah hŏ tât Amir tu. Nha. Mà đô chữ nê, ơ, chữ nê, ơ, chữ. Đô nê, đô ôh rmok, đô kơnăm si. Đô ôh rmok. Hả? Ê, là hát nằm là. Oh my God, no tour bus is open, bro. I'm gonna test it. You should teach, dude. No, why you, why? That is plastic thick. Go, go, why? Grind that meat. What, are you scared, sir? Trying to be civilized here. In 1,000 feet, keep right to continue on US 21 North City Road. Ui, ôi, bocor, bocor, bro. Bocor.